بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وشكرا، صلاة وسلاما دائمين متلازمين على نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم فصل وسلم على نبينا و الله سبحانه وتعالى. Semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan insya Allah dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada malam ini kita sudah berada di malam ke-27 dari bulan suci Ramadan. Tak terasa, tidak menutup kemungkinan tinggal tiga malam lagi kita akan melaksanakan salat tarawih. Mudah-mudahan amal ibadah yang selama ini kita lakukan natarima malempu i Puang Allah Ta'ala, nennia dosa-dosata engkai ritu naddampengengngi Puang Allah Ta'ala. Si malam-malam terakhir dari bulan suci Ramadan yang masih tersisa. Kaum muslimin dan muslimat, kerabat Belawa, dan seluruh alumni Pondok Pesantren As'adiyah, dan seluruh sahabat-sahabat, teman-teman di mana pun berada. Pada malam ini, insya Allah yang kita akan bicarakan tentang masalah kaifiyah atau tata cara pelaksanaan salat Idul Fitri di rumah. Ya. Kalaupun ada yang tergolong zona merah, ya, mereka itu tidak diizinkan oleh pemerintah atau majelis ulama untuk melaksanakan salat Idul Fitri kecuali di rumah masing-masing. Namun, bagi jemaah atau keluarga yang berada di zona hijau, kalau ada izin dari pemerintah setempat, seperti penterjemahan atau penafsiran pemerintah Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, yang menafsirkan keputusan Majelis Ulama Indonesia, mereka mengizinkan masyarakatnya untuk melaksanakan salat Idul Fitri di masjid yang terdekat dari rumah penduduk. Insya Allah, kaum muslimin yang belum diizinkan oleh pemerintah untuk salat di luar rumah, saya yakin dan percaya ibadahnya tidak kurang dari ibadah sahabat-sahabat kita yang akan melaksanakan salat di masjid atau di lapangan. Berbicara tentang salat Idul Fitri, ya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam beberapa literatur mulai melaksanakan salat Idul Fitri itu terjadi pada tahun kedua Hijriah. Meskipun ada juga riwayat yang menyebutkan bahwa tidak lama setelah tibanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dari Makkatul Mukarramah di Madinatul Munawwarah, beliau bertanya kepada para sahabat, "Hari apa hari ini?" Hari ini biasanya saya banyak bermain, karena hari ini adalah hari raya, hari yang sangat membahagiakan umat manusia pada saat itu. Makanya ada yang berpendapat bahwa Rasulullah sempat berhari raya pada tahun pertama Hijriah. Akan tetapi, ittafaqal ulama, ulama sudah sepakat bahwa Rasulullah mulai melaksanakan salat Idul Fitri pada tahun kedua Hijriah. Kemudian, boleh jadi ada lagi yang bertanya, apa dalilnya? Ya. Ini ada riwayat Ibnu Abbas, ya, di mana beliau mengatakan, "Syahadtu salatal fitri ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ibnu Abbas mengatakan bahwa saya menjadi saksi. Kemudian Umar bin Khattab dan mereka salat Idul Fitri sebelum khutbah. Artinya, salat lebih awal daripada khutbah. Kemudian Ibnu Abbas juga meriwayatkan bahwa anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam shalla Idil bi ghairi azan walal iqamah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat Id tidak dilaksanakan dengan azan dan tidak dilaksanakan dengan iqamat. Artinya, degaga bang, degaga kame narekko malleppai tauwe. Ngerang-ngerangi gare ri kampotta selama ini. De tu gaga tomatoatta bang, de gaga kame narekko malleppai. Ya. Kaum muslimin dan muslimat yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ada yang bertanya, apa hukum pelaksanaan salat Id? Dalam hukum pelaksanaan salat Id, yero topanrita ero tabbagi tellui. Ya. Ulama mazhab itu terbagi kepada tiga golongan. Yang pertama, Al-Imam Ahmad bin Hambal, ya, atau yang sering disebut dengan Imam Hambali. Ahmad bin Hambal menghukum salat Idul Fitri itu adalah fardu kifayah. Ya. Beliau mengkiaskan salat Id ini bagaikan pelaksanaan salat jenazah. Ya. Yang dimaksud dengan fardu kifayah adalah yekko engkana wakkeleki pole ri kampongnge, salah sewanna pole ri kampongnge ro, maka leppe'ni dosana siddi kampong. Narekko engkana massempajangiwi to matewe, pole ri seddie kampong ko engka tau mate, leppe' manenni dosana pakkampongnge. Itu yang disebut dengan fardu kifayah. Ya, kafa yakfi kifayatan, artinya cukup ada perwakilan dari masyarakat di daerah itu. Iya tona kadang ko engka tau mate melo yassempajangi, mega ladde' masyarakatta siaji selletta makkuttu-kuttu. Nasaba' ase' toi caritana ko mattananni, icemme to matewe, iwalu to matewe, we, lari toi caritana. Okko panrung-panrungngi. Akhirnya meloni yassempajangi tauwe, de'pa napura majjenne, kada gorani makkeda pammulai bawani ko tu. Kenapa? Karena mereka selalu berprinsip bahwa itu adalah fardu kifayah. Assaleng engkani wakkeleki koro seddiro, leppe'ni tu. Meskipun fardu kifayah, tapi banyak keutamaan-keutamaan nataro Puang Allah Ta'ala nennia narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Pada-pada ni ko engka tau mate, maccoeki massempajangi, kita akan mendapat bonus satu gunung qirat. Ya. Mendapat satu gunung emas, ya. Iko maccoeki massempajang to mate. Iko maccoesiki jokka mallemme, allemmekengnge ri kuburu'e, lolongesiki siddi, berarti dua qirat, dua bulu ulaweng iruntu, alebbirenna urusukenna to matewe, sempajang to mate sibawa accuerengnge lao mallemme ri kuburu'e. Tapi kadang kita ini, ya, ko meloni tabbawa to matewe, asal tabbawani, mappari-pari toni lisu lo bolana, berbagai macam alasan. Malupuka, de nengka wanrele, engka urusaku ko pasae, mabbettui bang motorokku. Ya, banyak sekali alasan-alasan. Ya, bagi orang-orang yang tidak memahami hadis atau keutamaan yang telah disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qiratain, dua gunung emas. Itu pendapat Al-Imam Ahmad bin Hambal bahwa hukum salat Idul Fitri adalah fardu kifayah. Ya. Kemudian yang kedua, pendapat Imam Abu Hanifah. Ya, bukan Abu Hanifah dari Bone-Bone ini, tapi Al-Imam Abu Hanifah. Ya. Beliau berpandangan bahwa hukum salat Idul Fitri itu hukumnya wajib. Madosaki ko de to lo malleppe. Madosaki ko de to massempajang alleppereng. Ya. Beliau mengkiaskan salat Idul Fitri ka salatil Jum'ah. Iyaro sempajang Idul Fitri padai hukumna sempajang Juma'e. Nigi-nigi de nalo majjuma, madosai. Kecuali sekarang ini, ya, karena musim corona, Majelis Ulama Indonesia dan Majelis Ulama seluruh dunia, ya, hampir seluruh dunia membolehkan salat Jumat itu diganti dengan salat duhur. Ya, mungkin di antara kita ini sudah ada yang sampai 10 kali tidak melaksanakan salat Jumat. Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa salat Idul Fitri itu adalah hukumnya wajib. Nigi-nigi de naleppe, madosa. Ya. Pendapat yang ketiga, pendapat Al-Imam Syafi'i. Jadi itu hukum salat Idul Fitri. Ya, kalau Imam Syafi'i mengatakan bahwa itu adalah sunnat muakkadah. Ya. Kemudian, kaifiyat salatul Id. Ya. Ya, engka masih melo pagenna iya, Pak. Makkeda ko mukki je boleh malleppai maki pagenna ipatanrakang, dua anrakammi sempajang allepperengngi. Ya. Cuma dalam salat Idul Fitri itu yang membedakan dengan salat Jumat, ya, itu ada takbiratuz zawaid. Engka riaseng takabbere tambahan. Di sini pun terjadi perbedaan antara ulama. Ya. Iyaro Al-Imam Abu Hanifah, ya. Abu Hanifah itu, dalam mazhab Abu Hanifah, takbiratuz zawaid itu tiga kali, salasa takbirat. Ya, ketellu. Carana Imam Abu Hanifah massempajang alleppereng, ya. Nattakabbere iyolo, Allahu Akbar. Nappa nabaca bacana, ya, baca doa iftitah, kemudian setelah itu nabacai Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, lettu cappa'na, kemudian mappanguppui. Aga nappanguppura, misalnya, sabbihisma rabbikal a'la, lettu cappa'na pura iyero, nappai natambai takabbere'na ketellu. Allahu Akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ini dalam mazhab Imam Abu Hanifah. Artinya, nabaca jolo Fatihana sibawa panguppuna, kemudian natambai takabbere ketellu. Ya. Kemudian, pekotosi carana Imam Malik dengan Ahmad bin Hambal. Ya. Imam Malik dan Ahmad bin Hambal itu, makkeda ri lalenna kitta'e, sittatun fil ula wa khamsatun fis tsaniyah. Ya. Iyaro Maliki, mazhab Maliki, ya, dengan Ahmad bin Hambal, yakko malleppe'i, massempajang allepperengngi, iyaro takabbere tambahanna ro, wekka enneng ri mammulangnge, kemudian wekka lima ri rakang maduae. Dan itu dilaksanakan sebelum ibaca Al-Fatihah dengan panguppue. Ya, khusus untuk Imam Malik dan Ahmad bin Hambal. Kemudian Al-Imam Syafi'i, ya, iya, ciri Imam Taidi yang banyak kita ikuti dari kalangan Syafi'iyah, ya, bahwa pelaksanaan salat Idul Fitri itu takbir pertama, takbir di rakaat pertama itu tujuh. Ya, kepitu ri rakang mammulangnge, sebelum ibaca Fatihah sibawa pangupputa, di luar takbiratul ihram, kepitu, ya, kepitu. Biasa tu. Takbir ihram, Allahu Akbar, takbiratul ihram. Kemudian tatambaini kepitu. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu. Kepitu. Ya, itu di rakaat pertama, ya. Pura yero, gennani kepitu, ibaca ni, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Lettu cappa'na. Setelah itu ibaca ni, aga melo tappanguppureng. Misalnya, بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. Lettu cappa'na. Selesai itu rokok ni. Kemudian sujud. Kemudian di rakaat kedua, tettongi pole ko rakaat kedua, langsung ni takabbir ekka lima. Ekka lima ri rakang madua. Allahu Akbar. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ekka lima. Ya. Inaro na biasa Pu Bilala yarega Pu Imang, alarapanna di kokko Belawa, Masigi Darussalam Belawa, biasa ko tettonni Pu Imang Renreng, ya, Katte Renreng atau Haji Muhammad Ridwan Lanca, mabbere tu pengumuman bahwa, ya, takabbere ri sempajang allepperengnge ekkapitu ri mammulangnge, ekkalima ri rakang maduae. Ya, idi kongkoe biasa Pak Haji Makmur, Allahu yarham, mabbere pengumuman. Ya. Ini dalam mazhab Al-Imam Syafi'i. Ya, Imam Syafi'i. Iyena matu idi yaccuiri. Ekkapitu ri rakang mammulangnge isaliwengngi takabbere ihramme, kemudian ekkalima ri rakang maduae isaliwengngi takabbere ihram. Kemudian yolona panguppue yang takbiratuz zawaid, takbir-takbir tambahan itu. Kemudian mungkin engka si makkutana makkeda, "Aga mitta ibaca je? Aga ya, aga makanja yappanguppureng?" Ya, ejiro ya naseng petaurika mancaji imang. Iro petaurika mancaji imang nasaba sabbihisma rabbikal a'la napanguppura tauwe sibawa hal ataka hadisul ghasyiyah. Ri mataumi mana mapanguppureng iro malampe ladde. Dewa apa lai metu? Niga namissengi tasakka-sakka. Ya. Dalam kitab, ya, dalam kitab ditemukan bahwa menurut jumhur ulama, ya, ulama bersepakat bahwa yang dijadikan sebagai penguppu bacaan dalam salat Idul Fitri atau Idul Adha itu disunnahkan pada rakaat pertama setelah suratul Fatihah, سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى. Ya. Kemudian pada rakaat kedua setelah suratul Fatihah, ya, disunatkan kita membaca, هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. Atau cappa'na. Ya, itu menurut pendapat jumhur ulama, ya. Bisa dilihat hadisnya dalam kitab Sahih Muslim. Engka tu kuro narampe. Kemudian, ya, mazhab Malikiyah, ya, Al-Imamu Malik berbeda dengan pendapat jumhur, ya. Kalau kita tadi ini jumhur, sudah masuk Al-Imam Syafi'i di situ. Ya, kalau Imam Malik pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah tetap sabbihisma rabbikal a'la. Tapi di rakaat kedua setelah suratul Fatihah dianjurkan membaca wasyamsi waduhaha. Ya, والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها. Ya, ku iyaro malengngo ri seseta, ya, silahkan. Engka mato mappalaloang. Kemudian pendapat yang ketiga, apabila tidak mau membaca sabbihisma rabbikal a'la dan tidak mau mengambil hal ataka haditsul ghasyiyah, ada juga pendapat yang mengatakan bahwa Rasulullah juga pernah salat Id, agana panguppureng setelah suratul Fatihah, ق والقرآن المجيد. Ya, surat Qaf. Kemudian di rakaat kedua, Rasulullah membaca setelah suratul Fatihah, dia membaca, اقترب للناس حسابهم، ya, وهم، اقترب للناس. Ya. Mungkin maraji-raji baca iya, ya. Nasaba kurang luppo. Ya. Kemudian ada pendapat yang keempat. Pendapat yang keempat, ya, kira-kira iyana ipuji. Ya, meskipun bukan pendapatnya Al-Imam Syafi'i, tapi samanna iya ipuji. Ya. Aga iyaro pendapat yang keempat mengatakan bahwa setelah membaca suratul Fatihah, iyanaro tappanguppureng Al-Kafirun. Ya. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد. Hati-hati mi. Nasaba engka aya kuro dua pada. Wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Biasa ko de' namalengngo baca atau malengngo ladde bacana, makkoling-koling iro. Biasa pusi makmungnge munri makkeda, "Maga je Pu Imang, nacia lettu bacana." Ya, engkana tu biasa gora munri makkeda, "Oh, Pu Imang, mamu cia kondi." Ya, nasuroki kondi. Ya, artinya, "Lakum dinukum waliyadin." Aja natu dipakkuling-kuling, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud." Ya, nasuroni makmungnge, "Eh, Pu Imang, mamu cia kondi." Ya. Ini pendapat yang terakhir ini. Kemudian, rakaat kedua setelah membaca suratul Fatihah, ya, nasuroki bacai Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Suratul Ikhlas. Ya, iyana dipoji. Ya. Tabe silessureng malebbikki, tomatoa malebbikki, degaga alasang, de tappaleppe ko bolata, ko degaga burane lain. Sebagai kepala rumah tangga, sebagai saudara yang paling tua, degaga wedding mimangi tauwe, aja kede naleppe tauwe gara-gara idi, appaleppe ni. Ikko de tulle mappangupurengngi sabbihisma rabbikal a'la sibawa al-ghasyiyah, yenaro nangngi ro kul ya sibawa kul huwallah. Ya, makkeda, pekko je carana moji itu de to apalai. Kul huwallah bawang wapala sibawa inna a'taina. Namo inna mi a'taina tabaca sibawa kul huwallah, ekko de pale tapalai kul ya ayyuhal kafirun. Ya. Ini degaga masussa ri agamata. Yang penting malleppeki. Yang penting malleppeki. Yang kedua, jangan pernah ragu dan jangan pernah, apa namanya, merasa ciut nyalinya untuk memimpin salat Idul Fitri. Bapak macca mo to pale mappassempajang, macca mo to mappaleppe. Ya, narapi wettunna, narapi wettunna mancaji maki. Ya, aja kede naleppe keluargata, de naleppe anakta, de naleppe beneta, nasaba de gaga tau mimangiwi. Ya, nasaba makkukue mega tau, matau tauwe, matau tauwe sigaru-garu makkukue nasaba karena adanya virus, ya, yang begitu cepat menyebar kepada manusia, ya. Kemudian, ya, mungkin engka si makkutana, "Weddiga ko to mappaleppe, ya, aja nani pessu suarae, supaya de namatanra sala." Ya, makkeda tu panritata kuro, ini dalam salat Idul Fitri atau Idul Adha itu harus dijaharkan, disunatkan untuk dijaharkan suara. Artinya harus ipessu saddatta, ipessu, ipaloppoi suarata. Dena wedding mabbici-bici, "Allahu Akbar." Dena wedding. Harus keluar suara, harus dijaharkan. Ya. Kemudian, ya, yang tadi saya bilang bahwa dalam pelaksanaan salat Id ini tidak ada iqamat dan tidak ada azan. Ya. Cukup diganti dengan kalimat as-salatu jami'ah. Ya. Biasa tu tingkalinga Pu Bilala atau Pu Imang, yakko assallepperengngi, mabbereni pengumuman, sallina sempajang allepperengngi, mappakkoi. Purai matu ero, natutui pembicarana dengan ungkapan, "Assalatu jami'ah rahimakumullah." Ya, atau melo ipapendeki, poncoki, "Assalatu jami'ah." Ya. De gaga kama, de gaga bang. Imiro passellinara as-salatu jami'ah. Ya. Ini as-salatu jami'ah ini ada hadisnya yang diriwayatkan oleh Al-Imam Az-Zuhri. Ya, sama dia kiaskan kepada salat al-kusuf, ya. Ketika ada ketakutan, rasa cemas, misalnya gerhana matahari atau gerhana bulan, mataui tauwe, ya, kita lakukan, apa namanya, ungkapan tidak ada azan dan tidak ada iqamah, cukup mengatakan as-salatu jami'ah. Itu riwayat Al-Imam Az-Zuhri. Ya. Kemudian niat, ya. Engka si kapang makkutana makkeda, "Aga ro niatna?" Ya, apa niatnya salat Id itu? Ya, makkeda tu panritata, salat Idul Fitri itu niatnya, ya, hampir sama dengan salat biasa. Usalli salatal Idil Fitri. Ya, misalnya, usalli salata Idil Fitri. Miki tambaiwi rak'ataini, ya, rak'ataini. Kalau kebetulan kita yang imam, ya, usalli salata Idil Fitri rak'ataini imaman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ya. Kalau kita makmum, ya, kebetulan idi makmum mi, ya, niatnya cukup mengatakan, "Usalli salata Idil Fitri rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala." Ya. Kalau tidak mau, mau memperpendek misalnya, "Usalli salatal Id ma'muman lillahi ta'ala." Boleh juga, kalau kita tidak mau menggunakan kata ma'muman, boleh diganti dengan kalimat, kata muqtadiyan. Ya. "Usalli salata Idil Fitri muqtadiyan lillahi ta'ala." Allahu Akbar. Ya. Mungkin engka si makkutana, "Weddikkiga mabbahasa Ogi?" Ya. Weddikki mabbahasa Ogi, ko de' tamelo mabbahasa Arab. Yang penting je malleppekki. Yang penting malleppekki. Ya, pekkoni cara mabbahasa Ogi, uniakengngi massempajang alleppereng Idul Fitri duanrakang ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ya. Ko casiki paui ma'muman, tasellesi, "Usalli." Ya, uniakengngi massempajang salat Idul Fitri duanrakang makkacue pole ki imangnge. Allahu Akbar. Degaga sussa, degaga sussa ri tujunna agamata. Mau pakai bahasa Indonesia, silakan. "Saya niat salat Idul Fitri ma'muman lillahi ta'ala, Allahu Akbar." Boleh. Ya. Atau mau ganti dengan muqtadiyan, "Saya niat salat Idul Fitri mengikut kepada imam, Allahu Akbar." Boleh. Jadi, de'na gaga alasang. De' tappalleppe' ko bolata, de' natapimpingi anakta sibawa beneta untuk malleppe' ri bolata. Nasaba maccani mancaji imam. Ya. Kemudian, ya, tiap takbir, ya, takbir zawaid, takbir tambahan yang tujuh tadi, ri rakang mammulangnge, pitu ri rakang mammulangnge, kemudian lima ri rakang maduae, aga ibaca tungke-tungke takabbere'ta. Maka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibaca pada saat itu, "Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar." Ya. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ekka pitu ibaca ri rakang mammulangnge. Kemudian ekka lima ribaca ri rakang maduae. Ya. Ini yang dibaca ketika kita takbir zawaid. Ya, kemudian di takbir, apa namanya, iftitah itu kita juga baca. Ya. Kemudian muncul pertanyaan, ya. Pekkoni carana ko yallupaiwi bacai, yallupaiwi takabbere? Ya, nasaba biasana rupa tauwe kan pattakkalufang. Mega to yengerrani, nasualikkue, yengerrani burasa'e, yengerrani tapewe. Mega ladde to apalagi yengerrani, "Ih, cantik moga je waju barukkue." Yengerrattoni, "Wih, engka garo padanna mukanaku e, bokku e, engka garo cau cantik sujadaku kira-kira kue." Ya. Biasa karena adanya gangguan-gangguan, pengaruh-pengaruh setan, ya. Ya. Biasa yallupai. Yallupaiwi nange takabbere, ekka pitue ri mammulangnge, ekka limae ri maduae. Ya. Aga napoto panritata koe, narekko yallupaiwi takabbere az-zawaid, takbir-takbir tambahan itu, makkedai to panritata, "La ba'sa bih." De' namarigaga ko yallupaiwi. Ya. Dan kalau dilupa tidak perlu lagi melakukan sujud sahwi. Ya, de'na naperluki sujud sahwi, sujud takkalupa ya. Ya. Makkedai na kitta'ta, "Wat takbiru laisa fardan wa innama hiya sunnatun." Ya. Takbir itu adalah bukan fardu, akan tetapi takbir itu hanya sunnah. Ikko ipogo ilolongekki appalang, ikko de'na ipogo de' to lolongeng, de' toto madosa ya. Ya, de' toto madosa. Iyaro naseng to panritata. Saya ada pengalaman, sekitar tahun 90, tahun 90 saya kebetulan tugas dakwah di sekitaran kecamatan apa sekarang ini, Kecamatan Kera kalau tidak salah. Ya, sekarang, tahun 90 itu saya yang kebetulan khatib pada saat itu, ditugaskan oleh Pondok Pesantren As'adiyah. Saya waktu itu masih kelas satu aliyah, ya. Ya. Saya keluar dakwah 1 bulan. Ya, kebetulan yang imam itu adalah Pu Imam, imam masjid, imam desa di situ. Nallupai maniha kasi takabbere. Nallupai takabbere, takabbere zawaid e. Ya. Baik di, kalau ndak salah yang dia lupa itu adalah di rakaat kedua, nallupai ri kalimaero. Nengngeramui kepitu, tapi ri rakaat madua nallupai ro limaero. Ya, nasaba tomatoa ya, tomatoa imangnge koro wettuero. Ya. Kemudian setelah selesai salat, memmu monri. Ya. Memmu jamaah, wi Pu Imang nullena nasa nallupai takabbere, magi de' takabbere Pu Imang. Ya. Banyak sekali kritikan dari belakang, ya. De'na tu nassa sempajangnge, agani fuga kumappakku imang, ka je tamu namancaji imang, manaka muallupai, nanu penting iro. Ya. Akhirnya pada saat itu, karena Pu Bilala nabelai Pu Imang, nabelai imanna, sisattettongi. Ya, sisattettongi. Niga keberatan ko nallupai Pu Imang, mattakabbere nangi, mappamula yessoe, paja kaya mancaji Bilala. Paja ka mancaji Bilala. Kaum muslimin dan muslimat yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, ada yang selalu mengatakan bahwa kalau persoalan imam berani buka sedih. Ya. Aga mi petaurika, de uberani makkatobba. Ya. Khutbah, ya. Khutbah Idul Fitri, ya. Khutbah Idul Fitri sebenarnya kalau kita tidak, apa salahnya kita paksakan diri atau melatih diri dari sekarang, ya, untuk melaksanakan khutbah. Ya, banyak konsep-konsep yang beredar, ya. Apalagi khutbah kali ini bertepatan dengan musim corona. Ya, silakan khutbah 5 menit. Kalau tidak bisa 7 menit. 7 menit kalau tidak bisa 10 menit. Ya, perpendek khutbahnya, ya. Yang penting mencakup rukun khutbah. Ya. Maka itu makanya jumhur ulama mengatakan bahwa khutbah Idul Fitri itu dua khutbah, ya, khutbatain. Ya, dua ketobana, ya. Yang pertama, khutbah yang pertama itu, kita berdiri, kemudian silahkan berkhutbah, penuhi rukun khutbah, ya. Rukun khutbah itu yang pertama, kita harus memuji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kalau dalam rukun khutbah, tapi dalam khutbah Idul Fitri, kita dianjurkan, disunatkan untuk membaca takbir dulu, ya. Iko tettonni, attakabbereki jolo ikasera, sembilan kali. Ya, caranya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sembilan kali Allahu Akbar. Setelah sembilan kali mengucapkan takbir, kita lanjutkan dengan rukun khutbah dengan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Komiki palampiri, wita tambaini, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ikko de tapalai ro, akkedabanni, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Naiye pappojie napunnaiwi Puang Allah Ta'ala. Kemudian setelah itu kita mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya. Ya, kita mengucapkan salawat. Kalau kita mau mengucapkan dua kalimat syahadat, boleh juga. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jadi dalam rukun khutbah itu pertama, ya, khutbah Idul Fitri, ya. Ya, pertama, takabbereki kasera, kemudian mappoji-poji lao ri Puang Allah Ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Kemudian, assalawaki lao ri Nabitta, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian, membaca ayat, ya. Ya, membaca ayat, satu ayat. Ya. Kemudian, pesan takwa, ya. Pesan takwa. Wedding tergabung pesan takwa itu, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Qad aflaha man tazakka." Majeppu labai tau purae mappepaccing. Majeppu labai tau purae massekka. Setelah itu doakan umat Islam. Mendoakan umat Islam itu termasuk rukun khutbah, ya. Ya, masuk rukun khutbah. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibu da'wat wa ya qadiyal hajat. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idzukum la'allakum tadzakkarun. Fadzkurullahal 'azima yadzkurkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa lazikrullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, "Qad aflaha man tazakka." Labai to purae mappepaccing. Rabbana Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai katobbata seddi. Ya, selesai katobbata seddi. Kemudian pura iyaro tudakki cinampe, tudakki cinampe, duduk sebentar. Ya. Kemudian mappesau-pesau, mengambil napas, ya, kemudian berdiri kembali, berdiri kembali. Ya. Ketika berdiri kembali, ya, silakan bertakbir lagi. Bertakbir lagi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Wahai semua keluargaku, kepada seluruh kaum muslimin, bertakwalah kepada Allah. Bertakwalah kepada Allah. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qad aflaha man tazakka." Majeppu labai to purae mappepaccing. Beruntunglah orang-orang yang telah berzakat. Beruntunglah orang-orang yang telah melaksanakan puasa di bulan suci Ramadan. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai katobbata dua. Ya, jadi sangat simpel sebenarnya. Yang penting penuhi rukun khutbah itu. Ya, cuma dalam khutbah Idul Fitri, dalam khutbah Idul Fitri dianjurkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar kita menyelipkan sedikit tentang pembahasan hukum zakat fitrah. Ya. Tapi ko tasinggung innangnge makkeda, "Qad aflaha man tazakka," majeppu labai to purae massidekka, labai to purae massekke, labai to purae mappepaccing, sudah masuk itu. Ya. Demikian halnya juga kalau khutbah Idul Adha, katobba allepereng Idul Adha, kita dianjurkan menyelipkan sedikit pembahasan tentang keutamaan berkurban, ya. Membahas sedikit tentang masalah haji dan wukuf di Padang Arafah. Selesai. Ya. Kaum muslimin dan muslimat, kira-kira inaro riala tamarennu lo pada ri kemaneng sebagai bahan, ya, sebagai bahan aja laloki gaga ragu untuk pimpingi keluargata massempajang alleppereng ri bolata. Nasaba magi, nasaba dena bebas kasi Pu Imam makkokkoe pimpikki yolo. Dena bebas ustaz si makkokkoe untuk pimpikki sibawa makkatobbangekki. Ya, dena tu naleppe keluargata kotania idi mala tindakan. Ya, dena nanikmati wi pakkasiwiang allepperengnge siaji selletta ri bolata. Anakta, beneta narekko de la tala tindakan secepatnya untuk mengantisipasi hari Lebaran yang tinggal 4 hari mendatang. Mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, nawerekki umuru gangkanna wedding ri rapi allepperengnge, insyaallah. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.